E p'agrada l'occitan? Cap o cap! E p'agrada respóner en díser cap dus còps per frasa? Cap o cap! E p'agrada lo vòste cap? Cap o cap! Ò, uèi que s'afirma! Ok! Sabetz, se's volèm exprimir plan com cau, que cau tanben saber respóner. E purmèr de tot, que i a l'afirmacion e la negacion. E l'esitacion? E l'insisténcia. Ò, e totas sòrtas de nuanças. Mès purmèr uèi que's vam concentrar sus ò e non, d'acòrd? Ò! Que consideri açò per un ò. Alavetz, qu'ei simple, entà díser oui, qu'ei ò. E entà díser non, qu'ei non. Avètz comprés? Non! E'p trufatz de jo? Ò! CQFD. Alavetz, purmèr de tot, que's cau menshidar de l'omonimia enter lo francés non e l'occitan non. Qu'ei per'mor d'açò qui non cau pas mesclar las lengas. Quan parlan en occitan, que cau respóner en occitan. Qui vòu ganhar un tretzau mes? Non! Ò, ne'u voletz pas! Que'u guardi per jo! Non! Tròp tard! Après, que i a tanben totas sòrtas de nuanças. Entà insistir, per exemple, quan ètz d'avís, que podetz ajustar quiò o queò o òc ben o tiò, segon los parçans o lo nivèu d'insisténcia. Aquiu, per exemple, qu'avem ua afirmacion plan marcada, ua insisténcia hòrta. Ò, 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 ò! E que va anar! Per contra, entà insistir a la forma negativa, que podetz díser que non o nani, e se francament qu'ei un non cap e tot, que podetz emplegar super nani. Que t'èi dit non! N'anaràs pas dromir tant que n'ages pas acabat las tripas! Taplan com en francés, que podetz cabossejar o segotir lo cap, senon, mès n'at voletz pas díser. Vertat qu'a còps ne s'at vau pas respóner. Papà, e pòdi jogar a la Òcbox? E se a còps la responsa n'ei ni ò ni non, e ben, n'i a pas nat mot, ni en occitan, ni en francés, ni en ua auta lenga tanpòc. Papà, qu'as drin de moneda? Senon, tà p'entrainar, que podetz har au jòc ni ò ni non. Papà, papà, e hèm au ni ò ni non? En occitan? Ò! Perdut!